Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile Bormar zibá niki ambassador asé UN or mazé, United Nation or mazé, National Unity Government or representative hísabe de asé ambassador Wu Chomyuntung hoó de ite de asé. Tóile third committee, UN or mazé third committee r boitók solédde, boitók or mazé tóile aijja speech diye, speech or mazé de asé maiyafuaindor right or dó, UN or mazé first committee, second committee, third committee, fourth committee, fifth committee, endilla committee r endilla boitók ókkol táke. Tóile UN or de asé first committee zibá niki debate sole UN or General Assembly r, yar baade tóile bakigín one by one asté asté de asé ói za de. Tóile ehón boitók or mazé United Nation or mazé zibá niki Myanmar ambassador Wu Chomyuntung reportedly question or mazé de asé, hóttor sóbar or UN or boitók or mazé de asé international action loibolla buli sexual violence or dá against women, maiyafuaindor uore ottiyacari or dó ar de asé Bormar military ókkolor uore action loibolla buli hóttor sóbar or General Assembly America New York UN or headquarter or mazé tóile third committee r boitók or mazé ambassador de asé attend óiyore maiyafuaindor right olla, maiyafuaindor right or uore de asé international community ttu effective action de asé regarding the crimes committed against the Myanmar women. Bormar mazé maiyafuaindor uore Bormar terrorist military ókkole rape or dó de asé, gang rape gorédde, ar de asé Bormar minority ókkolor uore zulum gorédde. Tóile third committee r boitók or mazé de asé UN or Wu Chomyuntung e de asé, te de asé yíanore clear goijje. Tóile Wu Chomyuntung hoó de ba UN or mazé tóile first debate or mazé házir no tákile yó tóile UN or seat holder de tolla buli, UN or de asé seat holder de tolla buli, tóile ibar ezazot asé third committee, fourth committee, iba ida asé UN or mazé Bormar babute report ó di fare, beggún fare, lekin zibá niki duniyar raza ókkolor debate ibar mazé házir ói no fare de, baki beggún gorí fare. Tóile onora zanibolla yíano confirm gorí di. Tóile ibar statement or mazé direct clear gorí yore iba ida asé hoó de háiye. Ibar statement beci doñr statement. Tóile yían or mazé clear gorí yore de asé Bormar uore fura de asé report ó pesh goijje. Tóile yar baade zaiyore ziyán news eriya, America House of Foreign Affair Committee ttu report neelaiye de act, Burma Act bill banaiye de, bill ibare fura duniyar de asé organization ókkolor torfóttu welcome goijje. Tóile foila cúrur mazé Rohingya community leader ókkolor torfóttu ibare welcome goijje. Foila cúrur mazé BROUK president Wu Tung King or torfóttu clear gorí yore de asé statement li de asé, ibar Twitter or mazé tweet gorí yore Burma Act 2021 zibá niki kanun banaiye, tóile ibar loiyore Bormar military ókkolore action loite hono baza nai de yíanore, ar genocide declare goitte hono baza nai de tolla, tóile ibare añára welcome gorí. Tóile Bormar National Unity Government or de asé House of Foreign Affair Committee chairman Gregory de asé Meek zibá asé, ibattu ze niki, aijja de asé senator ókkolor de asé bill ore banaiye, tóile ibare añára welcome gorí en hoiyore Doctor Sasa ye de asé tweet gorí yore hoó de háiye, statement loiyore National Unity Government ottu yó ibare de asé accept goijje. Tóile endilla Refugee International, tóile Refugee International ottu yó de asé clear gorí yore de asé hoó de háiye, zibá niki Americar Burma Act kanun banaiye, ibare Refugee International welcome the Burma Act support the senators. Senator ókkole support gorí yore banaiye de zibá niki kanun. Tóile Refugee International welcome, tóile Burma Act support of the sanctions aids and the Rohingya genocide determination. Rohingyar uore genocide goijje de yíanore determination gorí dibolla, yíanore publicly de asé declaration gorí dibolla buli, tóile yíano Refugee International ottu yíanore de asé tara welcome goijje. Kiyólla, Burma Act kanun ibár zoriya Rohingyar genocide declare ói zaibói. Tóile ibár zoriya Refugee International hoódde ki, tóile zetukkún Amerikar government ore de asé, Refugee International de, Refugee International hoódde ibá Amerikar uggwá dhoóñr organization, endilla Amerikar Holocaust Memorial Museum asé, tará endilla beggúnor torfóttu ibáre welcome goijjé de kiyólla, tará de asé beci lamba time dóri Rohingyar mamalar uore tará de asé kucíc goijjé. More than de asé 4 years, 4 bosór foijjonto junta ye de asé attack gorí zar Rohingya koumor uore. Tóile Secretary Blinken e de asé committed to the atrocity hoór. Tóile determination review the United States is yet to call those attack. Ibá de asé crime against humanity hoór. Tóile ibá óilde genocide crime, tóile genocide hísafe ibáre declare goitté honó ar baza no tákibo, tóile ibáre 90 dinor bútore, tóile ibáre ítara zibá niki aijja kanun banaiyé, ibáre 90 dinor bútore ítara de asé add goríbo. 90 dinor bútore Joe Biden administration ottu ibáre de asé clear gorí ore de asé announcement gorí diya foribó. Tóile kanun ibá bonile, tóile Rohingyar uore genocide óiye de yiáno declare óiya foribó. Tóile beci senator ókkole yiánore support goijjé. Tóile etolla añára Rohingya community r torfóttu yó añára de asé welcome gorí America de asé Foreign Affair Committee r, tóile senator ókkol, congressman ókkol, tóile ítarattú zibá niki Burma Act 2021 or kanun banaiyé, tóile ibáre añára welcome gorí. Ibár zoriya Rohingyar genocide declare óibo, ibár zoriya Burmar uore action plan aibo, sanction ókkol aibo, Burmar uore dhoóñr dhoóñr mamala ókkol óibo, tóile Burmare tóile hosúrbon thóraite ar honó kanuni Amerikattú baza no tákibo. Tóile yiánore añára fully de asé accept goijjí, yián añára de asé welcome goijjí, as a Rohingya hísafe, Rohingya community ttú añára de asé accept goijjí de yiánore añára torfóttu clear gorí hoói de hái. Tóile yar baade zaiyóre ziyán news iriya, tóile Tóile Amerikar White House or mazé senator ókkole de asé House of Foreign Affair Asia Pacific or subcommittee torfóttu de asé ze niki tará Burma Act 2021 hísabe de asé bill ore banaiyé, ibár mazé tóile zetukkún ede asé parliament member ókkol asé, tará beggúne condemn goijjé, tóile ar de asé action taken by the Burmese military, tóile Bormar military uore action loibolla tará beggúnor torfóttu hoiyé. Tóile ere aró ki hoiyé buli hoilé, honó bina hosóri Bormar military ókkole unjustified detains and the participate in the maiming local stakeholders. The United States must do more support in protects. Tóile ere hotá beggún clear. Tóile 1 nombor or mazé Rohingya refugee ókkol ze tarár uore genocide óiye, genocide ore de asé genocide determination hísabe genocide declare goríbolla tarár torfóttu call for the United States to the pressures and United States to take the, tóile genocide declare goríbolla yó clear gorí hoói de háiye. Tóile Borma, Bangladec, Bangladecot Rohingya refugee asé de inor wapesir babute yó hotá hoiyé. Tóile yiánor mazé clear gorí de asé, ehón Borma soledde halot inore bon goríbolla, Bormar mazé sóiyi democracy firi aibolla, Bormar loiyóre hár kessú bon gorí felaibolla, tóile Amerikar de asé congressman ókkol, senator ókkol, House of Foreign Affair Committee ttú tarár ze niki statement, yiánor mazé fully tará statement li, tará yiánore de asé publish gorí hoói de háiye de ki, chairman hísabe de asé biziba mix asé, ite yar baade Washington DC mazé to the House of Foreign Affair Committee chairman Gregory, baade de asé House of Foreign Affair Asia Pacific or de asé members Steve Chabot, Senator Benjamin L. Cardin, tóile endilla tará beggúnor torfóttu State Administration Council ziba military ókkol asé, tarár uore action loibolla, tarár uore zoldi karubai goríbolla, tóile Amerikattu de asé direct clear gorí hoói dahá. Military ókkole tará e foijjontin Burmese military has refused to case its violence related those. Tóile Bormar military ókkole manúic, obisari manúic ókkol hottá gorér, murder gorér, tóile Rohingya koumor uore genocide goijjé, tóile genocide e foijjontin Amerika declaration no goré. Tóile etolla tará determination of genocide, genocide ore declare goríbolla buli, tóile tarár torfóttu fully de asé dabi goijjé, tóile onora zanibolla yián de asé tuli dóijji.